Lievo vi we, nko Gospel Centered Life nu series puo medzi vorzhie, thekrü puo nu lesson se se kepuketuo nu ba. Thie liro Gospel Centered Life nunu break puo pielie di topic kekrei puo nu kerüchünyü ba we. Nieko series sü follow chü ba phrücü pele ba, siro series nu lesson diu pie la vor 5th September nu kezha lashütuo we. Thie khriesarümia kekra uthuo u le pezhü morei uthuo ketso se baya. A supuo ga, a kedipuo chülie vi ga, a rhei zivi mo shi, a mia nei pfhüya mo shi, a lhou kevor nu mia bu morei a thuo zorei kedipuo mevilie ba shi kecü, morei depression, frustration, self-pity, identity crisis, hako u ketsu chü ba. Themia ha social being, mu tsie lockdown hau la nu themia kephere shülie mo ba, themia kepekro petsa se ba, mu hau la nu rei sa u psychology affect shü se ba kecü ngulie. Mia pete vi shüro phre ba, u kecü kekrie pete ba, derei u nou wo tso mo morei rülilie mo kecü ba. Themia kelhou nu sü problem puo morei problem puo sü ba siya. A Khristamia puo chü, a liethomia puo chü, süla üdi a thuo u kelhou nu u kele pete mhie vi tsi morei u nei tsi baya isi mo. Derei Ukepenuopfü kekhrie mu puo ngukemezhie nunu kekuo chalie di kekuo ngulie di u chü ketepfü si baya we. Mu thie nko topic kerüchünyü kebau liro Genesis 3, kerieki tho se nu mhakropuo se kezashütuo. Nko pete si ba, thezeu si ba, Satan vor di Adam mu Eve ketsikecü zeu. Hau nunu kephouma therietho-u sede. Satan-e thedo se se vor themia kedoya. Lust of the flesh, lust of the eyes, and lust of the pride. Kecü se, flesh, eyes, and pride. Hau se nu themia kedoya kecü ngulie. Mu therietho nu rei hau se Adam mu Eve kedowa di kepekha se vor themia tsüwa. Mu thie ketso Satan-e thedo hako se di themia kedotuoya. Satan-e puo dovi se vor Eve ki hakemhie pu, Ukepenuopfü nie bu sibo peteko geinu nhasi cühie nu shü me idi ketso. Satan-e si tuo ba, sibo pete mo derei sibo puo zo. Eve sie, mo le, teizie metso nu sibo-u geinu cühie nu isi le. Kekreilamonyü cü rü liro, siatatuo isishü. Satan la sie hau cü liro, siata lho derei no cülie rü liro, no mhi ngu partuo, no Kepenuopfü mhietatuo mu kevi kesuo silie kevi kekuo ngulietuo ishü. Süsie Eve nhasi mehoshü metha, cüvi ketuo nguta, kecüca kevi ngu, flesh, chüphou mengu vorta. Puo mhi nu sibo-u zivi nguta, eyes, puo mhi nu mengu vorta. Mu sü cü liro, mhasikelie kekuo kecü menguta, pride, kemiako kecü mengu vorta. Adam mu Eve nhasiu cükelie sie unie mhi mhiro parta, mu unie metho keba si vorta, sidi Kepenuopfü unie ki vor metha unie rüshüta. Ukepenuopfü Adam kie di sie, no kirapuo ba ga, isishü. Sitse Adam-u sie, a metho keba la michiete süla a rüshü bate, isi. Ukepenuopfü la sie, supuonie no metho keba n ki pu ga, no a n bu cühie nu kecü siu cüta zo monyü, isishü. Mhapuo leliekemo puo sü, Ukepenuopfü mha pete kesiu, mha pete ngukebau. Siro kikemhie di Adam ki, no kirapuo ba ga, supuonie no metho keba n ki pu ga, no a n bu cühie nu kecü siu, si cüta zo monyü. Kimhie di Ukepenuopfü mha hako si mo di Adam ketso bata lelie motuo. Derei hau rei puoca puo ba, Ukepenuopfü mha pete si ba, derei chance puo pie Adam tsükeshü puo la puo Ukepenuopfü haidi ketso. Puo Adam bu dietho di puo kejo phraketuo la. Derei Adam-e theda pie Eve tsü, mu Eve-e theda pie tinhyü tsü la. Thedze hau nu mhapuo sikelie we, we u problem pie Ukepenuopfü ki dietho pu morosuo kecü silie, theda pie mia tsü hie kecü silie. Mhanu Ukepenuopfü n ketso di sie, supuonie no zivi mo isi ba ga, idi ketso liro, no kedipuo se Ukepenuopfü die kelata? No n zivi se huomia ze kemezhüya me? Mhanu Ukepenuopfü n ketso di sie, supuonie no mha zhü idi pu ga, idi ketso we liro, no kedipuo se Ukepenuopfü die kelata? No n krü pedatuo me? Mhanu Ukepenuopfü n ketso di sie, supuonie n kelhou sü kemetho idi pu ga, sidi ketso we liro, no kedipuo se Ukepenuopfü die kelata? Miapuorei n sa phreya mo idi mia pedatuo me? N dunhie ki, khriesarü mezhü sekecü kenie ze si, unie kekhrie se, derei unie krü meketa la, u thuo u kerheiu liewate. Unie kelhou ngupie khrie thor zo mu ngumezhie rei thor zo, derei thedzeu lelashü ro, supuo late ga? Unie late me mo unie krü late me? A thuo a kelhou nu zo shierei, a kelhou nu a krü pedakecü puotei kra phi. A decision kesuo piekelie pete a nou nu a krü pedatuoya. Derei thie a thuo a le ketso kesa la bawe. Themia ha blame game u zie nu ba, u problem admit chü re sekecü puo ba. Mha pete mia lakecü, u the u lakecü lelie mo. We mia blame chü kra mu, u problem kra mia mia tayakecü a kelhou nu rei a thuo rei nguwe. Ukepenuopfü mha pete kesiu mu mha pete si ba, derei avo thie Ukepenuopfü ki meda morei theda pie mia tsütuo me? Ukepenuopfü mha pete ngu ba, derei puo mengu sü nko bu u kejo phrashülie mu sishü ro, Ukepenuopfü u kejo va pie u tsütuo mu japie u tsüshütuo. Adam mu Eve blame game puo chü, süla unie kelhou nu rüse vorta. A kechau sü nko mia pete u kelhou kimhie ba shi lelashü, mu Adam mu Eve dzeu nunu mhale kesa lashü di u problem kebako pie mia data mo di u problemko phrashü, confess chüshü, admit chüpie Ukepenuopfü tsüshü di u kejo chakelieu chülie thenyü. Niepuu bu japie kerünyümia pete tsüshükelieu chülie thenyü. Amen.